Yawng ngwi pyaw nga u ga, dai ni gaw asi si ai asak hkrung lam ngu ai mungga hte rau jawm n-gun la ga, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Ya hpang jahpawt e, dai mare de bai wa yang, shi kaw si nga ai. Shaloi lam makau e tu ai maihpang hpun langai mi mu yang, dai de shi sa nna, dai hta e alap sha mu ai majaw, shi gaw, "Ya kaw nna prat dingsa e, nang hta asi n si n ga," ngu nna tsun ai. Maihpang hpun gaw dai ahkring sha e hkraw kyip mat wa ai. Mahte laika daw kaba 21 kaji 18, 19 re. Yang gaw ndai kaw yu shaloi hpabaw hpe mu lu ta nga jang e, maihpang hpun a lam hpe mu lu ai. Rai yang, maihpang hpun ndai kaw yu shaloi gaw hpabaw hpe mu ai ta nga jang e, alap hpe mu ai, asi hpe gaw n mu ai. Rai yang e, Madu ra ai, Yesu shi sharawng awng ai lam gaw hpabaw hpe sharawng awng a ta nga jang e, asi si ai hpe shi ra ai. Dai gaw Yesu gaw ndai kaw yu shaloi, kaw si nga ai, shaloi lam makau e tu ai maihpang hpun langai mi hpe mu yang, shi dai de sa yu ai, hpabaw yaw shada lam de sa a ta nga jang e, asi ma mahkoi si kun ngu na shi sa rai nga. Shi gaw hpabaw hpe ra ai nga, asi hpe ra ai re. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, anhte Hkristan tai grai na taw sai. Dai ni anhte ni shatsawm gaw grai shatsawm taw nga ai. Dai ni lam amyu myu hte anhte ni grai shatsawm htap hkra gaw galaw taw ai. Yang maihpang hpun ndai hpe yu shaloi mung, tsan tsan kaw na yu shaloi gaw, namlap tsit tsawm ai, grai wum tsawm ai. Yang gaw, grai wum tsawm ai majaw, Madu gaw asi ma mahkoi si kun ngu na sa yu shaloi, asi n si taw ai. Dai majaw, Yesu gaw bai dai hpun hpe dagam kau ai, ya kaw na prat dingsa, asi n si nu ga. Yang dai ni anhte na asak hkrung lam hta bai yu yu ga. Dai ni anhte ni grai gaw shatsawm shahtap taw nga ga ai. Dai ni anhte ni grai gaw jahtuk taw nga ga ai. Rai timung, dai ni anhte a kata hta Madu ra ai asak hkrung lam nga nga ai kun? Madu gaw alap wum tsawm taw hpe ra ai n re, asi si ai hpe ra ai re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai majaw, dai ni anhte shinggan kumla hku na gaw grai tsawm htap taw, grai hkrak taw, grai nyam taw timung, kata hta asi n si jang gaw, kaman ni la sha re ai. Dai gaw, Madu bai wa yu shaloi, anhte hta e Madu ra ai lam anhte kaw n nga taw yang, nang hpe Madu nyet kau na. Yang gaw, dai hta anhte ni n lawm mat u ga, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hpe jep joi yu ga. Yang gaw, Madu ra ai asi gaw hpabaw, Madu hkam la mayu ai asi gaw hpabaw ta? Wenyi a asi ni re ai. Dai gaw, anhte yawng chye nga Wenyi a asi jahku nga ai. Tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte, tinang myit hpe hkang lu na ngu ai asi ndai hteng hpe, Karai Kasang gaw, Yesu gaw, anhte a asak hkrung lam hta nga shangun mayu nga ai. Yang gaw, maihpang hpun gaw hpabaw i nga yang e, maihpang alap sha nga taw nga ai, asi n si ai. Yang gaw, dai ni anhte mung, Karai Kasang a kasha re ai, Hkristan Karai Kasang a kasha re nga na gaw tsun taw nga timung, Karai Kasang ra ai, Karai Kasang anhte a asak hkrung lam hta byin shangun mayu ai, nga shangun mayu ai, arawn alai ni, asi ni, dai ni anhte kaw n nga taw jang gaw, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hpe myit dik na n re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang myit dik, myit ra ai asak hkrung lam rai na matu gaw, nang hta asi si ra ai, shinggan kumla sha tsawm htap taw na n mai ai, na a myit masin kraw lawang kata hta Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga rawng nan rawng taw ra sai, nang lu nan lu da ra nga ai. Dai majaw, dai ni, ndai Wenyi a asi ni yawng mahkra hte, dai ni anhte a asak hkrung lam hta kaja wa nga taw na matu, si taw na matu, Madu Yesu gaw, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Ndai nga yang sha, dai ni anhte na asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw myit dik na re. Dai majaw, dai ni anhte shinggan kumla hpe jahtuk taw ai, shinggan kumla hpe shatsawm shahtap taw ai hpe, anhte ni madung n da sha, n galaw ga n ngu ai, madung n da sha, dai ni anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang ra ai Wenyi a asi ni si wa na matu, dai ni anhte madung da ga. Dai Wenyi a asi si lu na matu gaw, mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe na a myit masin kraw lawang kata hta, shani shagu ahkying aten shagu hta shara jaw ra ai, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, alap hte sha hpring tsup ai n re sha, asi si ai asak hkrung lam hta anhte ni hkawm sa nga ga, ngu na mungga hte rau ndai ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga na la yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law.